جب بھی سو جاتا ہے تو اس کی ایک آنکھ کھلی رہتی ہے ہمیشہ، اور جب ایک آنکھ کی نیند پوری ہو جاتی ہے، زبانوں کے ادب کو اٹھا کر دیکھتے، تو اس میں بھیڑیا کو صرف اور صرف ترکی ہو، منگولیا یا اسٹونیا، ان کا قومی جانور بھی۔ السلام علیکم ناظرین، آج کے اس ویلاگ میں ہم آپ کو بھیڑیا، جو مشہور ایک جانور ہے، اس کی وصف اور خوبیوں کے بارے میں جو اللہ پاک نے اس میں رکھا ہے، اس حوالے سے بات کریں گے۔ اس کی ایک خوبی یہ ہے کہ یہ ہر وقت بیدار اور چوکنا رہتا ہے۔ یہ جب بھی سو جاتا ہے تو اس کی ایک آنکھ کھلی رہتی ہے ہمیشہ، اور جب ایک آنکھ کی نیند پوری ہو جاتی ہے تو دوسری آنکھ کھل جاتی ہے۔ اسی طرح وہ اپنی نیند پوری کر دیتی ہے۔ یعنی اس کی بیداری اتنی ہے کہ سوتے میں بھی ایک آنکھ اس کی کھلی رہتی ہے۔ بھیڑیے کی ایک بہت بڑی خوبی وہ یہ ہے کہ اپنے بوڑھے والدین کی، یعنی بوڑھے ماں باپ کی خدمت کرتا ہے، ان کے لیے شکار کر کے لاتا ہے، جو کہ غیر معمولی بات ہے۔ اگر اس کے صبر برداشت کی بات کی جائے، حیات الحیوان کے مطابق، یہ 12 دن تک بغیر کھائے پیے برداشت کر سکتا ہے اور سروائیو کر سکتا ہے۔ اس کی اگر وفاداری کی بات کی جائے تو یہ اپنی جوڑی سے انتہائی وفادار ہوتا ہے۔ جب جوڑی لگ جاتا ہے تو پھر اپنے جو شریک حیات ہے، اس کے علاوہ کسی پر بھی غلط نظر نہیں رکھتا۔ اگر ان میں سے ایک مر جائے تو دوسرا اس جگہ پر جا کر 3 مہینے تک افسوس اور دکھ کا اظہار کرتا ہے، اور پھر آخری سانس تک کسی دوسرے بھیڑیے سے غلط تعلقات قائم نہیں کرتا۔ اور بھیڑیا کو کبھی بھی پالتو نہیں بنا سکتے، یعنی اس کو گھر میں پال نہیں سکتے۔ بھیڑیے کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ وہ مردہ یعنی مرے ہوئے جانوروں کا گوشت بھی نہیں کھاتا۔ تو یہ 24 گھنٹے میں 124 میل سفر کرتا ہے، لیکن تھکتا نہیں ہے۔ اگر ہم اردو، بلوچی و دیگر زبانوں کے ادب کو اٹھا کر دیکھتے تو اس میں بھیڑیا کو صرف اور صرف ایک حملہ آور اور نقصان دینے والا جانور ہی بتایا گیا ہے۔ جبکہ ترکی، منگولیا اور اسٹونیا کا یہ قومی جانور ہے، اور یہاں کے باسی اپنے بچوں کو بھیڑیا سے تشبیہ دیتے ہیں، جبکہ ہمارے ہاں اپنے بچوں کو، ان کی دلیری کو شیر سے ہی تشبیہ دیتے ہیں۔ دوستو، یوں تو بھیڑیے میں بہت ساری خوبیاں اور بھی ہے، لیکن یہ چند خوبیاں آپ کے سامنے پیش کی۔ تو اس امید کے ساتھ آج کے اس پروگرام کو آپ پسند فرمائیں گے، اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ نے۔